Ӟечбуресь! Студиын Александр Бекузин, эфирын иворъёс. Удмурт Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев шаерысьтымы журналистъёсын пумиськон ортчытӥз. Со кылем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но азьланезлы чакланъёсын тодматӥз. 2014-тӥ ар коньдон ласянь капчи ӧй вал ке но, оглом огсыр ортчиз, нош валтӥсез, шуыны луоз, инвестициос пумысен мылкыдъёсты кулэ эре берыктыны пӧрмиз. Коньдэт валтӥсь инвестор луыны кулэ ӧвӧл, со мерлыко удыслы гинэ уксё сётыны кулэ. Мукетызлы экономика удысъёс инвестициосты мед кыскозы, лыдъя Виктор Савельев. Удмуртия понна бадӟым инты басьтэ «Стрелковое оружие» нимын кластер кылдытонъя инвестици программа. Отчы элькунысь 25 предприятиос пыриськыны быгатозы. Та пумысен тулыспалы яке южтолэзе Россия президент дорын пумиськон ортчоз. Озьы ик Удмуртиын юнматэмын кунгож сьӧрын вузъёсты воштонъя валтӥсь ужрадъёс. Туннэ вераны луэ, троссэ сиён-юонъёсты асьмеос дорамы поттыны быгатӥськом. Промышленность удысысь предприятиос 386 миллиард манет тыр продукцизэс вузазы. Валлярен ӵошатыса, со 9 процентлы тросгес. Музъем узырлык ичигес поттэмын. Кризис кутскемен инвестициосъя куд-ог ӵектосъёсты дугдытоно луиз. Та нуналъёсы элькун кивалтэтлэн тӧроез Ижкартӥ ортчиз. Со чаклаз-эскериз, кызьы карлэсь улосвылзэ лымылэсь утялтон уж мынэ. Кар транспорт ветлӥсь бадӟым сюресъёс, школа дорозь тодон-валан сётӥсь учреждениослэн азбаръёссы умой утялтӥсько ке, куд-ог школаослэн, эмъяськонниослэн, улон коркаослэн улосвылъёсазы сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын, со вакчи дыр куспын тупатыны косэмын. Нош лымы нуналлы быдэ сямен усе. Каждой средае ортче милям штаб по благоустройству. Тани та штабын ик учкиськомы, кытын кыӵе ситуация. Штаблы дасяськыкы быдэс ёросэз ветлӥськомы учкыса, кытын лымыез трос, кытын сосулькаос тани трос, та весь уже ошиськыса уло, и кытын кыӵе липетъёс вылын кӧня лымы. Конечно, отын ик вань административной комиссиын ужасьёс, отын ик если кыӵе ке но ужъёсты уг ке тупато, кариськомы соос вылэ протокол составлять. Роспотребнадзор калыкез сюдон удысын тыршись предприятиосты нимысьтыз ивортытэк эскерыны быгатоз. Сыӵе эрикрад сётэмын та ласянь катэ воштонъёс пыртэмен. Азьвыл Роспотребнадзор ресторанъёсты, супермаркетъёсты но сиён-юон поттӥсь предприятиосты эскерыны чакламез сярысь одӥг уй-нунал солэсь азьвыл ивортыны кулэ вал. Ӧнерчиос верамъя, со дыр куспын ужбергатӥсьёс вань шекъёсты, куронъёсты, тӥян бервылъёсты утялтыны вуттылӥзы. Соин валче калыкез сюдон удысын кат тӥянъёс шер шараяськылӥзы, нош статистикая калыклэн Роспотребнадзоре вазиськонъёсыз пӧлысь 10 процентэз чапак кафеос, ресторанъёс вылэ ӝожтӥськонъёс. Эскеронъёс кутскозы ини вуоно арняе. Удмуртиын лысо писпуослэсь кускыльёссэс бичан ужъёс азьланьтӥсько. Элькунысь нюлэс возёсъя министерство ивортэмъя, туннэ 290 тонна чыжын люкамын. Сое ньыль сушилкаосын куасьто, сузяло. Туннэ ог ӝыныез кускыльёс жильдэмын, 3 тонна кидыс дасямын ни. Кускыльёсты бичан уж мынэ котькуд нюлэс возёсын. Ӧнерчиос нуналлы быдэ тэле ветло. Вазиськонэн потэмын нимысьтыз ужкагаз басьтыса нюлэс курасьёслы но. Нюлэс дасян улсын чыжынэз бичан умой радъяськысал, шуо ӧнерчиос. Со сяна бадӟым юрттэт сёто гуртоос но. Туэ дасям кидыслэсь матысь аръёсы элькунысь питомникъёсын пинал кызъёс, пужымъёс пушъёзы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания дася выль ӵектос. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса, удмурт кылын атыкай музъемез утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь, шаермылы гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёслы конкурс. Удмурт кылын Быдӟым ожлы но война вакытэ ужась калыклы сӥзем кырӟанъёсмы туж ӧжыт. Та югдурез тупатон пумысь ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс конкурс радъян пумысен кичӧлтонэн потӥзы. Быдӟым Вормонлы сӥзем кырӟанъёслы вожвылъяськон ортчоз Удмурт театрын 5-тӥ оштолэзе. Али журналистъёс йылаз-пумаз вутто конкурсъя пуктэм куронъёсты. Ми кутыны дась пӧртэм вариантъёсты: акапельно, арганэн но мед кырӟалозы. Кинлэн ке быдэсак кырӟанэз дась лэсьтэмын ке, сое но лыдэ басьтомы. Малы ке шуоно, Вормонлы сӥзем конкурс удмурт кылын таӵеез асьмелэн нырысьсэ ортчытӥське бере, шаерамы шуыны луоз. Соин ик ми чурыт татын куронъёс ум пуктӥське, басьтӥськомы пӧртэм кырӟанъёсты. Конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёс ужъёссэс ыстыны быгато radio myudm.ru адресъя «Вормонлы сӥзем конкурсэ» гожтыса яке 600-553 номеро телефонъя жингыртыса. Ас гожтэм кылбуръя но сое шара лыдӟонъя ӵошатскон яке гожъяськонъя слэм ортчиз Алнашын. Мылкыд карисьёс люкаськем калык азьын асьсэлэсь ужъёссэс лыдӟизы. Слэмеръёс пӧлын кылбурет баттл ортчиз. Ужрадысь ивортонэн Вероника Ваулина. Tühikargaja ja suvaline jobu, eluülesanne täitmata. Кылбуръёсты шара лыдӟыны устолыксэс нырысь ик возьматӥзы Эстониысь вуэм куноос. Мылкыдзэс сётыса, пуштросэз мимикаен возьматыса, куара пыр, тазьы слэмеръёс асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟыны кулэ. Европаын котькуд ар калык куспо слэмъёс ортчо. Со ужрадын одӥгез вормисез, Эстониысь кылбурчи Ян Малин, возьматӥз, кызьы кулэ лыдӟыны кылбурзэ зэмос слэмер. Европаысь самой бадӟымез слэм туэ ортчоз Тартуын. И солэн валтӥсь радъясез луэ Ян Малин. Со туннэ милям слэмамы туннэ татын. Со туж бадӟым шуд, мон малпасько. Малы ке шуоно, сыӵе бадӟым калык куспо слэмъёсты радъясь адями адӟе, кызьы татын Алнашын ми ортчытӥськом асьмелэсь нырысетӥ ёрос слэммес. Ӟечлы оскон, я шумпотон, я сюлмаськон сюре, пулэсь вылэм олысъёсы. Ужрадэ пыриськись Людмила Васильева 30 ар ини кылбур дуннеын уя. Инкуазь, улон-вылон, нылкышнолэн пушдуннеез, кылбуръёсыз гурт калыклэсь сюлэмзэс вырӟыто. Людмила ас понназ гинэ гожъяське, но туннэ нырысьсэ калык азьын аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟыны дӥсьтӥз. Может, кинлы ке но кельшозы кылбуръёсы, кинлэсь ке но сюлэмзэ вырӟытозы. И аслым кельшо кылбуръёсы, соин ик лыдӟеме потӥз. Мон пуктӥсько аслым корказь. Бордоръёсыз ӧшкаськемын. Сэрегъёсаз но тӧл шула, отчы улы пиналскемын. Слэмер ас кылбурезлы реклама сётэ. Со огшоры гинэ кылбурзэ уг лыдӟы, солы кулэ кыӵе ке форма пыр ужзэ усьтыны. Европаын, кылсярысь, слэмеръёс кырӟаса верало кылбурзэс, яке кыӵе ке инструментэн шудыса, эктыса. Удмурт слэмеръёс туннэ нуналлы сыӵе формаосты уг на куто. Соин та ужрадлэн ужпумез — удмурт гуртъёсын слэмез модае пыртыны, соин ӵош литература шоры учконэз паськытатыны. Быдэс Западын, хоть кытын, ресторанъёсын, кытын даже огшоры театръёсын но та слэм мынэ. Со ноку но кемалась дырысен со мынэ, и со Россиын со туж одӥгез модный кылбуръёс пӧлын соревнование шуод ини, ӵошатскон кылбурчиос пӧлын. И асьме дорын со мед луоз. Вормисьёсты быръиз огшоры учкись. Любовь Ганькова но Ольга Камашева зэмос слэмеръёс луизы. Таӵе ӵошатскон слэмъёс ар ӵоже котькуд ёросын ортчозы. Ар пумын тодмо луоз элькунамы зэмос удмурт слэмерлэн нимыз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртоос дасясько элькун тол шудонъёслы. Туэ соос тулыспалэ Юкаменскын ортчозы. Котькуд ар сямен ик отчы вань ёросъёсысь кужмоосыз спортсменъёс люкаськозы. Кужымзэс возьматыны рос-прос дасясько кизнеръёс но. Кизнер ёрос мийым тол шудонъёсын ас группаяз азьветлӥсе потӥз. Туэ но осконъёссы бадӟымесь: тренировкаос ортчытъяны ёросын луонлыкъёс ӟечесь кылдытэмын. Ми туж али умой, зол бызьылӥськом куасэн. Семьямы милям дасяське, полиатлетъёсмы дасясько, тӥни, с тренажёрен ужало. Лыжникъёсмы умой трассаен ветло. Лыжникъёсмы милям умой выступать каро. Таин ваньмыз ӟеч луэ.